Yang Ujang. Hah? Nyanda, sudah di tas-tas. Sudah di tas-tas. Di dalam oto na ada. Di dalam oto na ada. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Yuk, guys, ke lapaknya Tante Lala punya cerita. Di sini ada barang-barang endorse, Tante Lala cuma mo jual murah meriah, guys. Oke, lanjut, cus OTW. Tante Lala pe Velos do e, so bersih. Tante Lala pe Honda PCX. Yuk, guys. Yuk, guys, cus mampir di lapaknya. Di lapaknya Tante Lala punya cerita. Di Aulia Shop Bintang Collection. Cus, guys, di sini ada barang-barang endorse-nya Tante Lala yang murah meriah. Yuk, guys, di situ juga ada lipstick. Depe lipstick, lipstick di situ barapa? Depe lipstick serba barapa? Ah, serba 15 ribu, guys. Nyanda pake 20, 25 sampe 30. Nah, ada. Torang jual di sini harga cuma murah, 15 ribu, tinggal ngoni pilih. Ada Implora, ada merek-merek, pokoknya ada merek-merek, brand-brand, ada merek Newzan, ada merek apa itu, bahasa-bahasa Cina itu. Kasiang. Ada merek Wardah, ada mukena. Ini, guys, bukan cuma di sini, guys, bukan cuma barang-barang PL ne, ini bukan cuma barang-barang PL. Di sini ini ada kaos-kaos ya, guys, ya. Ini ada kaos-kaos. Eh, bukan ya. Anta salah, An, jangan ngana. Ini kaos, ini blus. Ah, di situ ini ngoni, Aan yang selalu tersakiti. Dan di sini juga ada busana-busana, guys. Cus, siapa? Tante La dari Indramayu? Eh, iya, halo dari Indramayu, dari Uung Aditya. Tante La Manado di mana? Di hutumu, say. Mohon maaf ya, guys, ya, depe jaringan. Cus jo, guys, pa Tante La sini, ngoni boleh pilih, ngoni boleh mo bongkar-bongkar Tante La pe lapak ini, nih, guys, nih. Ada minuman-minuman serbuk untuk pelangsing, ada deh. Ngoni kalo mo suka, ini juga ngoni masih ingat toh, ini yang pernah Tante Lala endorse ya, SPF Diafra. Ini untuk memperkecil, ini untuk memperbesar payudara dan hutu juga bisa dibesarkan ya dengan SPF payudara ya, dengan SPF Diafra ini ya, sayang, ya. Pokoknya ini Tante Lala cuma jual murah, depe harga 70, Tante Lala cuma jual 35 ribu ya. Pokoknya ngoni cus OTW pa Tante Lala. Apa yang ngoni mau tanya-tanya lagi pa Tante Lala? Ini juga ada lipstick Newzan nih. Lipstick Newzan ini cuma Tante Lala mo jual ini 15 ribu ni, guys. Rata ini karena ini barang endorse, sayang. Tapi beda dengan baju-baju ne. Ini beda dengan baju-baju, sayang, ne. Jang ngoni lia kas yang depe muka yang so ancor, ngoni lia jo yang depe kualitas-kualitas ne. Ini ada masker nih, ada masker depe harga. Ni barapa, An, ngana ada obral tu hari? Iya. Ini 10 ribu, kalo ngoni ambe banya dia 8 ribu satu, sayang, nih, ini masker wajah. Nah, untuk, ini lia, ini dia ya, guys, ya. Untuk ngoni yang tidak mampu untuk membeli barang, hah? Apa ya? Untuk ngoni yang tidak mampu membeli barang mas, ini juga ada apa, depe titanium toh ini atau? Ah, ini titanium. Gelang Dubai. Iya, gelang Dubai ya. Kalau untuk kalian yang tidak mampu membeli barang emas, kalian bisa memakai gelang Dubai ya, sayang, ya. Cus OTW di lapaknya Tante Lala. Tante Lala, HB Sultan barapa? Iya, sayang, ada, ada. An, barapa, An, HB Sultan, An? HB Sultan yang itu tadi, HB Sultan. Yang ini tu hari yang Newzan tu itu yang HB Sultan. Coba lia, barapa dulu? Masih ada toh? Atau Yanti so obral? Ya, HB Sultan dan dari Newzan tu itu. Nah, di sini juga, guys, ada bra-bra ya, ada ukuran 36, 38, ada 42, 40. Ngoni boleh pilih-pilih pa Tante Lala pe lapak. Deng ada tas-tas cantik lagi sana, guys, ne. Ada tas-tas cantik di sana. So itu Tante Lala beli satu kali dengan jaringan. Iyo kasiang, miskin jaringan jo dang e, Tante Lala. Alamat lapak di mana? Tante Lala so taru dang di caption, sayang. Coba baca bae-bae, sayang, ne, depe caption. Titik map sesuai ini deng depe tulisan Vanilla Adik. Ah, Vanilla Adik. Dan di sini juga pa Tante Lala ada menjual beberapa macam aksesoris ya, sayang, ya. Co ngoni lia. Ada topi anak seperti turban, ada gelang-gelang penyanyi, ada bros. Ah, ngoni boleh pilih-pilih samua di sini pa Tante Lala. Ada calana laki-laki. Ini bukang cabo, setang, e. Jang ngoni pikir kurang so samua cabo yang Tante Lala jual. Nda, sayang, e. Ah, ngoni lia dulu, ini depe merek Yubata, ne. Depe merek Yubata. Ngoni cus OTW sini. Halo, Aulia. Aulia sana lagi. Ah, co ngoni lia, guys. Kase pa depe papa jo dia. Eh, kong geli manung ni setang so bapolo pa dia ngana kong. Nah, jadi ngoni kalo suka mo bacoba-coba di sini, ngoni gratis, ngoni mo bakaca di sini pa Tante Lala. Hand body Scarlett, mana Scarlett? An, ada HB Scarlett? Oh, abis, abis, sayang. Dorang so baku ambe akang. Berapa tu hari ngana da jual HB Scarlett? Ngana da obral? HB Scarlett berapa katu di sini, kan cuma barang-barang endorse to? Oh, Ta Yanti so ambe kang. Oh. Mohon maaf sayang, Scarlett so abis karena itu memang Scarlett juga cuma barang endorse, bukan Tante Lala mo jual Tante Lala pe brand sandiri, nda. Bukan, itu karena memang barang-barang endorse, makanya Tante Lala cuma jual murah meriah. Ngoni cus jo kamari. Ada Red Jelly to, ngoni lia Red Jelly dari MS Glow berapa? 300 ribu lebih to. 300 ribu lebih, Tante Lala cuma jual berapa? Cuma jual 200 ribu. Red Jelly MS Glow, ngoni lia di TikTok Shop 300 ribu lebih to. Ini Tante Lala jual cuma 200 ribu, sayang, karena cuma barang endorse. Cus OTW, napa lagi ada bulu-bulu mata, sayang. Ada bulu-bulu mata di sini, cus jo. Tante Lala ada jual bosou. Bosou apa ni? Boleh ba utang, kasi kita herang ba utang, ah. Panas-panas begini nge-live. Iya dong, harus sayang, Lala Macarena. Noera drink kolagen ada, Tante Lala. Noera drink kolagen. Noera drink kolagen. Banyak sih, cuma barang-barang. Datang ka lapak jo, sayang. Napa sih? Di sini cuma ready. Oh. Yang leh, huh, kasiang ini akibat yang tuh. Papa, papa, tu ade ada muntah rabu-rabu, pa. Se ini dang deng tisu dia. Hah? Ini ada cipu ne, sayang ne. Ini depe cipu, ini depe harga 200 lebe. Yang pa Tante Lala cuma 180 ribu. Ini 200 berapa ya tuh di TikTok? 263 lah, 263 ribu. Pa Tante Lala cuma mo obral 180 ribu. Cus, guys, nih ada, oh, tunggu, tunggu, taka dalam jo dulu, kang. Ah. Noera drink kolagen, anco kada lia tu hari kita ada ba live dang Noera Beauty. Noera Beauty kan kita ada ba live Noera. Ada lagi Yora Glow Skin juga ada, sayang. Ini ada BH BH ne, sayang, ne, pa Tante Lala. Jadi cus jo, ini cuma barang murah meriah, sayang, pa Tante Lala. Napa depe harga, depe solop 140 ribu ini satu pasang. Ne, ini merek apa? Merek Dion, ya. Merek Dion ini cuma 110 deng ini depe harga cuma murah. Pokoknya ini 200 ribu lebih sampai 300, Tante Lala cuma jual 135 ribu. Ini jujur, ini barang-barang endorse ini, sayang, ne. Jadi Tante Lala cuma mo obral murah meriah. Ini harga 125 ribu, deng ini depe harga cuma murah sekali, 75 ribu. Ne, nah, kalau ini depe harga 90 ribu. Huh, kasiang, sampai ini batanya ila bulu. Huh, kasiang, Tante Lala sekarang jadi emas berjalan. Iya, sayang, jadi emas berjalan, jadi toko emas berjalan. Nah, ini juga ada tas. Ah, ini tas yang merek Chanel yang 200 berapa ya? 208, eh, 208. 200 berapa ini, Ane? 200. Ah, pokoknya kita nintau 200. Ah, taruhlah 200 lebe, ini sekarang Tante Lala kase turun jadi 130 ribu. Ini bukan tas-tas PL ne setang, eh. Jangan dikira ini tas-tas PL. Ini merek Chanel. Depe harga berapa? Cuman 130 ribu. Eh, ada brand di dalam. Ah, ini lia, eh. Brand. Chanel made in France. France itu Prancis, toh? Eh, mar, kiapa dong so taru bahasa Inggris di sini, dang? Ah, ini pokoknya tas-tas Prancis, sayangnya. Depe harga cuma murah, 130 ribu. Cus jo pa Tante La pe lapak, karena Tante La baru sampe dari Gorontalo, to. Ada babli perumahan. Jadi, ngoni cus kamari pa Tante Lala di sini. Aduh, jang so mo abis sabantar kalo Tante La abis ba-live bagini. Dorang serbu Tante Lala pe lapak, karena ini cuma cek Milky White. Eh, Milky White. Yang bagaimana itu, sayangnya? So talalu banyak Tante La pe barang endorse. Cek Milky. Ah, ini yang minuman-minuman kolagen, sayangnya. Ini Ever White, ya. Ini Ever White High Col. High Col mana? Ah, ini juga ada Pomeglow, nih. Ini ada minuman, ini pokoknya minuman-minuman kolagen, sayang. Cuma ini kamari jo. Ini cuma Tante La mo lapas. Ini Tante La cuma mo jual murah, murah sekali. Jadi ngoni kalau cuma batanya cuma susu kolagen, ngoni kalo cuma batanya susu kolagen, sekalian ngoni lia tu, napa ya? Ah, ini dia HB Sultan, An setang, eh. Oh. Ini ada banyak, ini cuma mo lapas barapa ini HB Sultan, eh? HB Sultan New Zan ini ngoni mo tanya barapa? Barapa katu, An, tu hari ngana da. Ih, pa Yanti, pa Yanti dia dah. Oh, pa Yanti kang, ya Allah, eh. Cus. Oh, cus, guys, ne HB Sultan ini Tante Lala cuma mo obral berapa, ngoni cuma suka. Ngoni tahu depe, tuh, coba pegang dulu, An, kita mo lia dulu depe. HB Sultan ini yang so pake, oh, belum. Ih. Oh iyo, kasiang. Mana yang apa dang yang baru? An, ini yang so tapake ini. Ta Yanti dang. Ih, kasiang, Ta Yanti so ambe samua ya, no, kasiang. Sini sayang, ini ada bedak padat ya, bedak padat dari New Zan, eh. Depe harga boleh 40 deng 60 lebe, ada beda-beda kwa dia. Di sini Tante La cuma jual 20 ribu rata-rata ini sayang, eh. Ngoni boleh mo ambe banyak pa Tante La, kong ngoni jual ulang, ndak masalah. Nah, ini juga ada serum dari New Zan, sayang, eh. Depe serum New Zan ini memang paling mahal, tapi Tante La cuma mo jual di bawah harga. Yang penting kalau ngoni suka ambe banyak, kong ngoni mo jual ulang, boleh kamari pa Tante Lala sini. Tante Lala ada minyak lintah, kasiang, eh, lintah-lintah di sini masih pada kosong stok nih, sayang, eh. Lintah-lintah di sini masih, oh iyo, ini lo tu Deafra. Oke. Coba kamari, Aan, tu minyak Deafra, apa itu yang Deafra itu? Ini yang for perempuan. Oke, guys, di sini Tante Lala mo bacerita sadiki dulu nih, sayang, eh. Ini minyak SPF Deafra, mana dang? Ini yang tu hari Tante Lala pernah endorse tuh, sayang. Mana ini? Dimasukin di Shopee aja, nya ndak perlu, sayang, ya. Di sini karena memang bukan Tante Lala mangaku Tante Lala pe followers banyak. Di sini cuma Tante Lala so nya banyak-banyak keterangan di mana mo se maso, di mana se maso, di mana. Pokoknya sabantar sadiki le banyak orang mo datang ba lia pa Tante Lala pe lapak, karena ini kan baru buka to. Ini guys, ne SPF Deafra, ini untuk memperkencang ngoni pe laki pe tolor yang so nya ja badiri ne. Ini khusus untuk mo kase basar ne, mo kase besar, mo kase kencang, apalagi banyak sekali para setang-setang putar ne, ngoni pe laki-laki pe tolor yang so nya menghadap matahari, melainkan cuma menghadap ke tanah kuburan ini guys. Ne SPF Deafra ini bagus sekali ngoni mo pake. Ngoni semprot-semprot pa ngoni pe laki pe tolor ne, apalagi dong pe tolor yang bobo sekali molo singo. Ngoni boleh ngoni pake ini, sayang. Tante ada yang for mo kase basar pante, nya ada setang. Kita heran ngana. Ngana pigi jo di klinik setang. Bikin apa ngana mo tanya tentang bikin basar ne? Mo batanya akang bikin basar pa, kalau bikin basar ngana pe tolor ada. Eh, dia itu perempuan atau laki-laki? Oke guys, nih ini depe harga berapaan? SPF Deafra, ini kita tahu ini tiga tiga plebe ini. 30 ribu. Eh, nyanda pe mar 30 ribu, eh, 30 ribu. 30 ribu lebe lo. Tante, cara belinya gimana di sini, sayang? Datang ke lapak. Tapi kalau untuk di luar daerah, kasiang, bagaimana? Kasiang kan kalau dua orang mau order. Lewat ini, no, lewat JNT. Lewat JNT. Heeh, JNT atau pos. Kantor pos juga bisa. Ngoni ambe banyak pa Tante Lala, kong ngoni jual ulang, ndak masalah. Tante Lala, kolagen Neora. Mana tuh kolagen Neora? Kolagen Neora. Neora Beauty. Mana? Neora Beauty mana? Coba tunggu, tunggu, sayang, lagi dicari dulu, eh. HB RDN ijo berapa? Mana tuh HB tadi, eh? Kasiang, kamari jo setang, eh, kamari jo ngoni pi pa Tante La pe lapak, eh. Tante Lala, pokoknya bagian mana dong ni kamari, ngoni ambe banya pa Tante La, bukan cuma barang-barang ni, ada tas-tas murah meriah pa Tante Lala, ada baju-baju, to. Oh, kalau kaos-kaos, kaos-kaos 100 ribu dapat tiga. Kamari pa Tante Lala. Ini tante, karena banyak sekali Tante La pe barang endorse, kasiang jadi Tante Lala. Oh, iyo, ini kang Milky White, kang An. Ayo, itu. Milky White. Ini 70 berapa ini tuh hari? Jadi kita so mo obral jo. Ngoni mampu dak Tante La obral 50? Ngoni mampu dak Tante Lala obral 50 ribu? Milky White, minuman kolagen rasa stroberi ya. Minuman kolagen rasa stroberi untuk mempercantik diri dari dalam, sayang ya. Milky White, ada yang mampu nggak 50 ribu? Cuma ngoni kalau mau ambe banyak, ngoni ambe banyak jo pa Tante La, kong ngoni jual ulang, ndak masalah. RDN ijo, RDN ijo, eh. Mana RDN ijo tadi, eh? Ini itu waktu dorang ada kontrak pa kita berapa itu? Nyanda ada, ada di, coba ngana lia di luar, Aan. Ngana lia di luar, ada yang tatulis RDN ijo. Oh, ini dang. Nyanda, ini, ini, ini. Kasiang kita heran RDN. Halo guys, untuk RDN ijo ini Tante Lala cuma mau jual 30 ribu, sayang ya. 30 ribu cus RDN ijo ne, sayang ya. Karena ini memang barang-barang endorse-nya Tante Lala, jadi dijual murah meriah cuman 30 ribu. Co lia akang dulu bae-bae depe harga ini. Hah? Apa itu? Body serum. Ini brightening expert body serum. Nah, ini brightening expert body serum. Ini cuma jual 15 ribu, sayang ya. 15 ribu, cuma murah meriah sini pa Tante Lala. For badan ini. For badan. Nah, terus mana itu yang tanya apa ya? Apa? Kolagen apa ya dorang tanya tadi? Kalau ini guys ya, kalau Milky White ada nggak yang mampu beli ini 50 ribu pa Tante Lala ya? Di luar dari harga member, di luar dari harga reseller, sayangnya, sama Tante Lala. Daster ada, Tante, kalau untuk daster Tante Lala belum ready sih. Oh, ada, ada, ada. Ada katu banyak, kasiang gara-gara banyak. Selalu banyak, selalu apa panjang? Ah, ada sini, sayang, datang pa Tante Lala jo pe lapak di Aulia Shop Bintang Collection, sayang. Iya, itu. Ah, iya, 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 sayang, Milky White. Berapa gram, Tante Lala? Ah, untuk Milky White, Milky White, Milky White. Berapa gram? Ah, yang 100 gram, sayangku ya. Yang 100 gram. Ini Tante Lala cuma mau jual 50 ribu saja, sayangnya. Dari harga tertinggi, Tante Lala cuma jual 50 ribu ya. Cus, jangan diambil banyak. Sisa berapa ya, Milky White? Tiga. Sisa tiga. Ah, ini Milky White-nya minuman kolagen rasa stroberi, minuman kecantikan dari dalam ini 50 ribu. Ini sisa tiga. Ini boleh ngoni jual ulang atau ngoni pake minum. Ini depe harga 50 ribu. Ne, 50 ribu satu setang, eh. Jang ngoni pikir 50 ribu tiga. 50 ribu satu. Tante minta jo kwa. Ngana pe setang deng ngana, pe stenga mati kita ada baku tukar luda di sini, eh. Pe stenga mati kita ada buang-buang luda di sini, kong ngana bilang ngana cuma suka mo minta. Ai, kolagen Noera, kolagen Noera, Noera. Mana kolagen Noera? Coba lia dulu, mana, eh? Coba na kamar jo setang, kita so lupa ini yang kita jaga endorse ini. Ada for mo kase puti kodo? Ah, ada, sayang. Coba na rawat dengan SPF Deafra. Ah. Kalau ini mo kase basar tolor, sayang, ya. Apalagi ngoni pe banyak sekali, ngoni pe burung. Ah, tidak, apa dong, ngoni pe payudara katu, la ilaha illallah, so dapa lupa. Ah, ini khusus untuk mengencangkan payudara-payudara nih, sayang, ya. Buat ngoni yang memang, apa? Buat ngoni yang memang ngoni pe payudara so, apalagi ngoni pe payudara so ndak menghadap matahari, melainkan sudah menghadap ke tanah kuburan. Nah, ini bisa menghadap, kalau ngoni so pake ini akan menghadap ke Timor Leste ngoni pe payudara, sayang, ye. Cus, OTW, ada lipstik, lipstik. Mana coba kamar tu lipstik? 15 ribu. Ini, guys. Merek New Zan 15 ribu. Ngoni ambe banyak, ngoni ambe banyak, kong ngoni jual ulang jo, eh. KW itu ngana pe setang deng ngana, ngana bilang KW, ah, ngana nintau kita endorsement di sini, paling banyak kita pe barang-barang endorse. Kong ngana bilang, kita ini langsung dibayar sama owner. Yang bayar pa Tante La endorse itu langsung dari owner, sayang, ya. Kong ngana bilang KW, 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 ah. Kecuali ngana ndak kenal kita dari endorse, baru ngana mo bilang kita KW, ne. Ini kita yang kontrak pa Tante La itu langsung dari owner, sayang, ya. Langsung dari owner puluhan-puluhan juta, ratusan juta juga ada dari MS Glow, ne. Kong ngana bilang kita pe cuma KW-KW, ini kita jual murah karena memang barang endorse nih, makanya kita jual murah daripada kasiang cuma mo menumpuk bagitu nih barang-barang, kan dapa sayang. So talalu banyak tu barang-barang endorse, makanya ini langsung Tante Lala promosikan saja. Langsung diobral murah meriah, sayangnya. Tante Lala RDN ijo mau ambil 10 botol. Coba Aan, coba ada yang mau bakip 10 botol. Satu, dua, cuma dua. Co lia, kage Yanti so ambe. Ah, nyanda, apa itu? Hair tonic. Ini hair tonic. Ngana pe laki kalau so berbentuk huruf M depe rambu, ngana se pake ini jo, hair tonic. Nah, apa banyak depe Ah, ini toner badan dari RDN ijo. Ah, cuma mau jual murah meriah, ngana mau ambe barapa dang samua ini jo. Ngana mau ambe tu, oh, ngana ambe jo paket RDN ijo ne. Sapa itu ada bilang-bilang Tante Lala, mo bilang mentang-mentang ada jual murah, kong dia bilang KW, eh, ngana talalu ngana nda kenal Tante Lala pe, Tante Lala itu orang jaga bayar endorse itu langsung dari owner, eh. Yang kirim ini langsung dari owner, nih. Makanya Tante Lala biar jual murah, karena ini memang barang endorse, nih. Kong Tante Lala kase cuma pi buang-buang, mending Tante Lala kase jadi harga. Tapi mo kase jadi harga itu mo kase murah pa ngoni, sayang. Sudah cuma itu, RDN. Ada moringa dang, moringa. Eh, ngoni lia MS Glow yang depe red jelly 300 lebe pa Tante Lala cuma 200. Ngoni ambe jo. Ngoni mo ambe banya red jelly, kong ngoni jual ulang. Untung banya ngoni pe setang-setang putar, komang betul. Mana Aan, ah, red jelly 300 lebe, coba ngoni cek di apa, red jelly ini. Depe harga 300 lebe tu pa Tante Lala, cuma Tante Lala jual murah, 200. Ngoni mo ambe banya pa Tante Lala, boleh nanti kase kurang kong ngoni jual ulang. Daripada ngoni jadi member to di tampa laeng, lebe bae ngoni ambe dulu pa Tante Lala, baru ngoni cari reseller bagitu. Kolagen Noera la ilaha illallah, so dari tadi coba jo ko Aan, minuman. Co itu, co itu setang. Apa ini? Elmir, ini minuman kolagen Elmir. Ini minuman serbuk seperti Flimty juga sih ini, tapi ini rasa kiwi dan yang sana rasa blackcurrant. Ini minuman-minuman serbuk pelangsing, sayangnya. Ini minuman serbuk pelangsing. Kalau ini apa ini? Ah, ini minuman kolagen yang rasa apa? Rasa mangga. Jadi ngoni so nda perlu bapancuri orang pe mangga. Oh, ada, coba ambe kamari, An. Ambe kamari. Nda ada yang mo ba ambe ini Milky White? Ini rasa strawberry. Ini yang rasa strawberry, deng ini ada rasa apa? Rasa mangga. Cus jo, OTW mo kase murah pa ngoni, kasiang, karena ini cuma barang endorse. Ah, coba, Nan, itu sampo, ah, itu sana, sana, sampo, sampo, sampo. Sampo. Ah, sampo. Ini serum. Serum. Bukan sampo. Apa ini? Parfum. Oh, body scrub. Aduh, An, mahal skali ini, An. Ya Allah, ngana obral jo ka sana barapa? Cuma 40 atau 30 obral ka sana jo. 30 ribu jo, supaya dorang boleh mo jual ulang ini. Oke, guys, ada ngoni atau ada member-member basar di Gorontalo. Di Manado ni datang kar jo pa Tante Lala, Tante Lala mo jual murah ini samua, kalu ngoni mo suka. Ngoni tinggal jual ulang, no. Karna apa? Karna ini kan barang-barang endorse. Udah, ngoni jangan, deng ngoni nda usah tako mo bilang ini barang KW, sedangkan Tante Lala yang ba endorse pa Tante Lala langsung de pe owner, kong barang KW bagimana le? Ah, ini sabong, sabong ini for ngoni pake, ngoni pe laki pake baloco akang. Kalu rupa ngoni ada haid to, kalu rupa ngoni ada haid, ini boleh, boleh sekali daripada ngoni pe laki mo pi bajajan di luar, mending ngoni pake baloco akang, eh. Ah, lebe bae ngoni pake baloco akang ini, sayang, eh. Karna ini bagus sekali ngoni pe laki pake baloco akang daripada ngoni, apalagi ngoni ada haid, ada haid. Jadi daripada ngoni pe laki bajajan di luar, ini juga bisa, sayang, eh. Bola, ini Black Opium Brightening Body Wash. Ini sabun. Dan ini apa ini? Oh ya, sama. Ini de pe rasa apa ini? Rasa Grace and Glow. Eh, rasa apa ini, Ane? Blackcurrant. Kasiang kita heran. Pokoknya kamari jo setang, eh, atau sapa yang brand-brand terbesar di Manado ni, cus datang ambe jo ni barang-barang pa Tante Lala, kurang mo baku hitung barapa. Itu so, itu di sei lipstick pe tampa tu Noera kolagen, Tante Lala. Mana, eh? Ya Allah, so rupa, eh, banyak sekali Tante Lala pe endorse, endorse, kasiang, banyak sekali. Ah, ini lagi ada, sayangnya, yang tu hari ini ada mo ba fix pa Tante Lala, kong ada tunggu-tunggu dong nya jadi ambe pe mai deng dorang itu. Ini khusus untuk menghilangkan bulu ketiak, sayang. Cuma ngoni mo semprot, cuma ngoni mo semprot tanpa disiram dengan air panas, cuma mo siram deng cap tikus sadiki, dia mo takupas. Mo takupas ini, butul, komang. So nda ada suara, astaga, iya, so nda ada suara. Berapa itu sabong? Ati ol, ada orang batanya yang pake baloco akang, eh. Ada, sayang, ini kenikmatan yang luar biasa sekali. Halo, Dani. Dani yang mau, sapa tahu Dani boleh mau ambil, sayang, ya. Jadi, Dani sudah tidak perlu lagi untuk membeli sabun cap tangan, ya. Dani sudah tidak perlu lagi membeli sabun cap tangan. Jadi Tante Lala so nya baca komen ne. Halo Mary Faida, kasiang kamari jo setang pa Tante Lala, eh. Di situ de pe titik maps, Faniela Adik ne. Faniela Adik ne. Ini juga ada dari New Zan, eh, de pe CC krim, eh. CC krim juga ini ada pa Tante Lala. Cuma mo ready murah pa ngoni, cuma 30, sayang, eh. New Zan ini, eh, CC krim New Zan cuma mo ready berapa? 30 ribu saja, eh. Kalau pa ngoni di sana ada 60, pa Tante Lala cuma 30 ne. Ada juga serum, acne serum dari New Zan ne. Ada juga bedak-bedak padat dari New Zan ne, sayang e. Ini cuma mo jual murah meriah, sayang. Sematkan nomor WA. Oh iyo, katu dapa lupa nomor WA, eh. Kasiang. Tunggu, sayang e. Nomor BH-nya Tante Lala dan nomor CD-nya Tante Lala. Tunggu, sayang e. Saya akan posting, eh, saya akan, tunggu. 082271, itu nomornya admin ya, mohon maaf ya, bukan nomornya Tante Lala. 082271527610. Oke. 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 Ih, kiapa? Ih, kiapa so nimbole mo sematkan ni? Sematkan komentar. Kiapa Tante Lala so sematkan Kurnia punya, eh? Mana, eh? Ya Allah, ini to mana yang Tante Lala pe nomor itu, eh? Ongkir ke Bekasi berapa, Tante? Makanya fix dulu, fix dulu, sayang, ya. Fix dulu, ya, fix dulu, baru Tante Lala mo lewat JNT atau JNE, ya, sayang, ya. Pokoknya kamari untuk kalian yang member-member besar, untuk kalian yang member-member besar, nah, daripada rugi ngoni kalo cuma bili satu pa Tante Lala, mending ngoni ambe samua, nanti kurang baku hitung berapa ngoni mo bayar pa Tante Lala. Karena tidak mungkin ini KW. Kenapa Tante Lala jual murah? Karena ini barang endorse. Ya, barang endorse kan memang sudah terlalu banyak, makanya cuma di ready murah. Ya, di ready murah. Nggak ada Tante Lala mo kasih lebih harga dari itu, nggak. Yang babilang-bilang KW, ini nggak mungkin KW, karena yang endorse Tante Lala langsung itu dari owner. Makanya pengiriman itu dari owner, dari owner sekaligus ya, sayang. Nggak, bukan dari di bawah tangan. Dan ini juga ada bulu mata cetar dari Umi Beauty Care, ya. Ada bulu mata cetar dari Umi Beauty Care. Jadi cus, banyak ini pa Tante Lala. Jadi kalau ngoni suka mo ambe, ngoni ambe banyak, datang ke lapak, nah, langsung cus. Atau bisa juga kalau Tante Lala sudah taruh nomor WA ya, tinggal kita bisa video call, terus Tante Lala bisa langsung video call yang bagian, bukan bagian Manado ya, bagian di luar Manado, bisa kalian video call sama Tante Lala. Terus kalian bisa lihat langsung lewat video call yang mana kalian ambil, tinggal langsung ditotalkan ya. Untuk penjualan ulang, untuk mau penjualan ulang, Tante Lala bisa kasih harga khusus ya, bisa kasih murah, lebih murah lagi. Yang penting ambil banyak ya, yang penting ambil banyak, ambil banyak sama Tante Lala. Obat pelangsing ya, kalau untuk obat pelangsing ada nggak, An? Nggak ada, sayang, nggak ada, nggak ada obat pelangsing. Nggak ada, sayang. Nah, ini cipu-cipu cuma murah, sayang. Ini cipunya harganya 180 yang ada di patung itu ya, 180 itu dia di TikTok Shop 230 lebih. Ini Tante Lala cuma kasih 180 ribu. Karena memang cuma dari barang endorse ya. Nah, ini juga ada, ini apa dulu tuh cipu pakai tangan, apa dulu, Kak Ika, depe nama? Cipu Dubai ya, cipu Dubai, mana depe harga, Kak Ika? Berapa ini, ketua deh? Satu delapan, oh iya. Ini cipu Dubai, harganya 200 lebih, saya cuma kasih 108 ribu atau 180. Itu cipu yang menggunakan tangan ya, menggunakan tangan. Nah, pokoknya ngoni cus pa Tante Lala. Nah, ini juga harganya bagus sekali, sayang. Harganya cuma 160. Pokoknya cipu-cipu ini depe harga 200 lebih, Tante Lala cuma jual di bawah harga ini. Boleh ngoni jual ulang. Nanti kalau ngoni ambe banyak cipu, boleh no mo kase kurang. Ngoni mo ambe banyak, yang penting depe harga 100 ribu, yang penting ambe banyak, eh. Ngoni boleh ambe 100 ribu ini cipu, yang penting ngoni ambe banyak. Ne, sayang, eh. Yang penting ngoni mo jual ulang. Tunggu, tunggu, kolagen Nuera, ilah, ilah, tunggu, tunggu, sayang, ya, Allahu Akbar. Eh, kolagen Nuera, sudah akang, kwa. Nuera kolagen, kolagen Nuera. Mana ini UBC? Ini cuma minuman serbuk UBC. Ada SSV Berti, ada Pigeon, Pigeon Tens, ada Cila Skincare, ada Pradasari, ada Morinanga. Ini ada lipstick deng ini, guys, ne. Ada minuman teh kesehatan, ada lulur bedak lotong, ne. Bedak lotong, tapi ini juga ada bedak-bedak ya, sayang, ya. Paket-paket kosmetik. Ini cuma mo jual murah, yang penting ngoni ambe banya pa Tante Lala. Ini so, ini apa ini? Ini Pomeglow, eh, Pomeglow, eh. Minuman serbuk Pomeglow ini, yang rasa strawberry, kang. Yang minuman kolagen untuk mempercantik seperti patung ini ya, sayangnya tidak seperti ini ya. Ini akibat tidak mau apa, akibat dia ini akibat tidak mau menerima nasihat dari Tante Lala, makanya wajahnya hancur seperti ini ya, sayangnya. Tapi badan mereka itu sudah diamputasi karena memang tidak mau mendengarkan nasihat dari Tante Lala. Nah, untuk kalian yang tidak mampu ya, untuk kalian yang tidak mampu memakai barang mahal seperti Tante Lala, kalian bisa beli ini cuma gelang Dubai ya, gelang Dubai. Gelang-gelang India cuma murah meriah sama Tante Lala. Di sini juga ada bulu mata cetar, membahana mempesona dan tidak membahayakan. Nah, terus ini ada BH gantung ya, sayangnya, BH gantung. Jadi untuk laki-laki dilarang untuk lewat ke sini ya, nanti saya takut kalian itu akan sange ya. Seperti itu. Pomeglow itu berapa, Tante Lala? Eh, Pomeglow, Pomeglow. Lihat dulu Pomeglow. Mana? Aduh, sayang, kasihan. Mana, sayang? Ini 30 ribu saja, sayangnya. Ini Pomeglow 30 ribu. Ngoni ambe banya, eh? Ambe banya pa Tante Lala, kong ngoni jual ulang. Ini ngoni ambe banya pa Tante Lala, cuma 30 ribu, kong ngoni jual ulang. 30 ribu, ngoni jual ulang, eh. Ini Dani ini, eh, setang, eh. Ngana babatanya, babatanya, ngana, eh. Ada tanya-tanya tu sabong yang pake baloco akang. Kong ngana cuma tatawa pa kita, setang, eh. Kita su bilang pa ngana supaya ngana nda perlu pake sabong cap tangan, eh. Ada depe sabong ini, sayang. Eh, ini SPF Diafra untuk ngoni mo semprot-semprot pa ngoni pe memek, ini bisa sekali, sayang, ya. Cus OTW. Ne? Ini juga ada sabun, ya. Ada sabun, pokoknya bermacam-macam sabun, ini cuma jual murah, ne? Kamari pa Tante Lala sini. Nomor WA sematkan dulu, la ilaha illallah. Iya, iya, sayang, tunggu. Tulis, cus, setang, ya, tulis. Eh, bagaimana ini, kang? 082271527610. Ngoni ambe banya, setang, ya, ngoni ambe banya. Ya, saat ini tidak bisa berkomentar. Ya Allah, tidak bisa komentar katu Tante Lala, karena memang Tante Lala ada nimbole ba-like, nimbole ba apa, cuma bisa ba-live sih. Nda bisa, sayang, tulis jo 082271. Ini ngoni yang mo minta Tante Lala pe admin pe nomor WA, ngoni yang ngoni mo ambe banya, cuma lewat video call, jo ni nanti mo totalkan satu kali. Nanti akan ditotalkan satu kali. Jadi untuk kalian yang mau pengambilan banyak ya, yang mau pengambilan banyak barang-barang endorse terus kalian mau jual kembali, dia akan dikasih lebih di bawah harga lagi. Yang penting ambil banyak, nggak masalah. Ambil banyak, karena ini cuma murah, karena ini cuma diobral, karena ini cuma barang endorse kan. Ini nggak ada KW-KW ya, nggak ada KW-KW, karena ini yang di-endorse langsung dari owner sama Tante Lala. Kalian kan tahu Tante Lala itu selebgram, seleb TikTok dan Facebook ya, sayangnya. Jadi ini langsung dari owner, pengiriman dari owner. Jadi untuk ngoni yang mo batanya-tanya Tante Lala pe nomor, Tante Lala ndak mo kase, cuma admin pe nomor. Jadi ngoni kurang ba video call. Ngoni tinggal video call yang ngoni mo ambe, yang untuk pengambilan nanti ngoni video call saja, nanti akan ditotalkan satu kali. Ya. Ini ada dompet-dompet juga, sayangnya, yang murah meriah, ya. Ada hand sanitizer juga yang murah meriah. Jadi, cus. Kasiang kita heran, eh. Sapa so bawa ini kita pe bendera, kasiang. Aulia Shop Bintang Collection. Ah, ini juga, sayang. Ini cuma mo jual murah meriah. Ngoni cus pa Tante Lala pe lapak, titik maps, Vaniela, adik. Jadi double L deng double D, ne? Vaniela, Vaniela. Double L dengan double D. Ini helm. Ah, iya, betul sekali. Nah, ini ada helm. Coba angkat tolor dulu untuk bapak-bapak ya yang masih sementara menunggu live-nya Tante Lala. Ini ada topi juga ya, ada topi. Dan ini helm ya. Ini helm, ngoni tahu berapa? Helm bagini, paling depe harga 100 ribu lebih. Pa Tante Lala, Tante Lala mo jual berapa? Cuma murah sekali, 80 ribu ya. Helm ini dijual cuma 80 ribu. 80 ribu. Cus, OTW sekarang pa Tante Lala pe lapak, ne. Kita mo tunggu ya, barekeng, belum ada setang-setang putar yang mo datang di sini. Ngoni cus pa Tante Lala tu tas dang. Kasiang kabar jo, sayang. Ke, ninta sumaning kita mo jawab info ya, kita jawab sesuai dengan apa yang kita mo lia dulu untuk dijelaskan satu per satu. Untuk helm ini dijual cuma 80 ribu. Terserah ngoni jual ulang, ngoni mo jual ulang 170, 100 lebih, Tante Lala ndak mo tahu. Pokoknya ni helm cuma Tante Lala mo jual 80 ribu ne, ngoni mo lia depe model tunggu dang. Tante Lala mo, kasiang. HB RDN ijo deng serum RDN ijo mo ambe. Oke, siap sayang. Daripada ngana mo ambe pa owner, mo ambe pa reseller deng agen distributor. Ada, mo ambe samua kata An. Coba, An ambe samua, sudah, kase jo. So mo kase, yang penting ambe samua setang, eh. Ah, ada anam biji. Oh, cuma anam. Oh, berarti Anti so ambe kang laeng. Ah, ini HB ada dua ne. Ini HB ada dua. Ah, ini toner. Ah, sudah, ngana ba inbox pa admin ne. Inbox pa admin ne. Mo kasih harga khusus, nyanda. Ini kan tadi ada buka harga berapa, nyanda sampe deng bagitu depe harga, karena kan ngana mo ambe samua to. Ah. Jadi kalu ngoni mo suka mo ambe ini sepatu, ini selop-selop ngoni jual ulang, ngoni ambil banyak, napa ada depe dos ne. Cuma barang endorse sayang ya, cuma barang endorse, jadi ini bisa dijual kembali. Ini juga, mohon maaf ya, ini juga barang endorse ya. Ini juga barang endorse. Kalau ngoni mo suka ambil banyak, ambil. Nanti bisa kalian dijual kembali ya. Ongkir Gorontalo berapa? Jangan dulu batanya ongkir no uang. Jangan dulu batanya ongkir. Nanti sekalian di situ sudah ada nomor BH dan nomor CD-nya Tante Lala. 082271527610. Ngoni video call apa deng apa yang ngoni mo ambe. Nanti ditotalkan satu kali, nanti akan dikurangi karena ini cuma barang endorse ya. Ini cuma barang endorse ya, seperti itu. Ah, oke. Mana? Apa lagi yang mau ditanya-tanya sayang ya? Oh ya, tunggu, tunggu, tunggu. Ini juga ya sayangnya, kalau ngoni mo ambe, ini depe harga 100 ribu dapat tiga. Ya, ini depe harga 100 ribu dapat tiga. Ini depe harga 100 ribu dapat tiga ne sayang. Itu BH berapa? Tunggu dulu sayang, eh. Kasih satu-satu dulu, eh. Kasih satu-satu dulu pa Tante Lala, karena Tante Lala nyanda ba live. Bae Tante Lala ba live di akun yang cuma sadiki depe viewers. Kalau kita ba live di akun satu, kalau ndak tablokir, aduh kasiang, sadiki le dorang datang serbu pa Tante Lala. Kasiang. Cus jo pa Tante Lala pe rumah ngoni ba ambe napa e. Ah, 100 ribu dapat tiga sayang ya. 100 ribu dapat tiga. Cus, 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 OTW sama Tante Lala. Kasiang ngoni pili-pili jo napa kita su malas mo. Malas kita, malas kita Tante Lala, ko Tante Lala mo buka satu per satu komang. Capat jo ngoni jual ulang, ngoni ambe banyak pa Tante Lala ko ngoni jual ulang. Eh, Tante Lala tunggu ne, tapi yang di luar daerah Manado langsung video call. Jadi langsung keep barang-barang yang mau ambil langsung lewat video call ya. Langsung lewat video call dengan Tante Lala langsung lewat nomornya admin. Video call apa barang-barang yang kalian mau ambil, nanti kita akan totalkan, nanti dikurangi, soalnya biar nanti kalian jual kembali ya. Ingat nomor HP admin 082271. Tulis setang, eh, kita herang nih. Ah, ini juga sayangnya, ini cuma barang-barang endorse. Eh, mohon maaf ya, ini bukan cabo ya. Ini bukan barang PL ya. Ini bukan barang PL. Coba kalian lihat, ini bukan barang PL. 082271527610. Ini helm cuma dijual 80 ribu ya. 80 ribu. Saya tidak tahu kalian jual 160, kalian jual 100 ribu lebih lah. Silakan. Ini helm sisa satu, dua, tiga, empat, lima. Sisa lima helm. 80 ribu satu. Jadi tinggal kalian jual kembali. Tapi kalau kalian ambil banyak nih, ambil banyak, Tante Lala kasih berapa? Kasih 50 ribu saja. 50, 50 ribu. 100, 200. Jadi 250 ribu. Keep helm lima. Keep helm lima ini 250 ribu ya. 250 ribu helmnya lima. Ya, kasiang, tunggu dang. Eh, guys, bagini. Jangan-jangan su rupa Mano pe mar, tapi orang pang bacemburu. Oke, guys, bagini ne. Tante Lala HP masih ada pa Pian ne. Tante Lala tidak tahu kage dia ada pake ba apa, kan Tante Lala tidak tahu ya. Pokoknya, mungkin Alvin lagi sedang nonton bokep ya sayang ya. Jadi Tante Lala mau off dulu. Sabantar kalau ada yang di bagian Manado ya, yang ada di bagian Manado, langsung datang di lapaknya Tante Lala ya. Ngoni cakar bongkar Tante Lala pe lapak. Nanti Tante Lala kasih harga khusus, harga cuma di bawah. Yang penting kalian bisa jual kembali ya sayang ya. Seperti itu. Oke guys, sudah dulu nih Tante. Langsung video call sama Tante Lala, nomor HP. Catat dulu, catat dulu nomor HP-nya, nanti kalau sudah dicatat nomor HP, pas Tante Lala sudah kasih aktif, nah, baru langsung video call apa yang kalian keep, nanti dikasih totalkan dulu, terus nanti Tante Lala kurangi ya, untuk kalian jual kembali, nggak masalah. Tas berapa Tante Lala kasih? Napa 10 persen? Saya syukur sudah sekarang sudah 10 persen. Oke, guys, ya. Terima kasih ya, sayang, ya. Bye bye. Ya. Bye bye. Tante ada cabo CD-nya, nyanda ada setang. Kita heran nyanda jaba jual setengah mati mo kasih kalau dorang penyanyi-nyanyi, sayangnya. Ini cuma ada, ini blus-blus nih. Ini blus-blus, adanya blus ya, sayangnya. Ini ada blus-blus ya, ini ada blus-blus cantik. Dan ini apa ini, celana-celana kulot ya. Ini celana-celana kulot. Ini celana-celana kulot dan ini kaos-kaos anak-anak ya. Ini kaos-kaos anak-anak. Ah, pokoknya di sini kita rata 100 ribu dapat tiga ya. 100 ribu dapat tiga. Cus, untuk kalian untuk mau menjual ulang, cus OTW ke lapaknya Tante Lala. Oke guys, sudah dulu ya. Boleh kase kaluar di sarung itu helm. Eh, cu kase kaluar tu. Ya, tunggu, tunggu setang ya, tunggu ya. Cu, capat jo kase kaluar dulu. Yang warna. Coba jo buka, buka kuyang, kuyang buka kuyang. Ah. Warna-warni kwa kai. Ah, iyo. Eh. Ngoni mo ambe banya ini, sayang. Gaga-gaga pe mar. Merek apa kata, merek apa? Merek R6, sayang. Ambe jo samua cuma 250 ribu. Jadi bahitung 50 ribu satu ngoni jual ulang. Ah. Silakan, cus OTW, berapa harga Tante Lala tu, kaseng kiapa. Huh, kiapa so orang jaba tanya. Keep helm lima. Halo Dewi Walangitan. Say, nanti langsung video call jo ne atau langsung pa Tante Lala pe lapak, karena banya orang mo serbu ini pa Tante Lala ne. Cus, helm lima, eh. Ya, napa? Cuma 250 ribu ne. Ada, jang ngoni lia. Ada de pe kaca setang. Jang ngoni pikir sama deng Power Rangers atau sama deng Teletubbies. Ada de pe kaca. Coba buka kwa. Uh, kasiang. Coba buka. Napa orang so mo keep helm lima? Capat jo. Ah. Hanya 250 ribu karena ini ya, sayang, ini masih de pe di plastik ne. Eh, masih de pe di plastik. Huh, sudah jo setang kuyang ya, sudah jo setang ya. Sudah jo, so mo lebe lama. Oke guys, langsung WA pa Tante Lala eh. Nanti Tante La share loc de pe lokasi. Kalau ngoni nintau batulis Vaniela Adik, nanti Tante La, apa? Ini jo, ne? Oke, oke. Merek Tante Lala itu helm kaseng. Halo Tante La, berapa ongkir ka Gorontalo? Nah, jang dulu sayang, kage orang di Manado di sini so mo serbu sabantar pa Tante La dong mo jual ulang. Jadi nanti sabantar ne. Oke guys, kok gak dilipat rapi? Dilipat rapi bagaimana sayang, ha? Maksudnya ini dilipat rapi bagaimana itu, eh? Apa yang dilipat? Yang dilipat rapi. Ini Apa setang? Oh, cabo. Ini cabo setang, ah. Kalau ngana suka mo rapi, ngana bili jo satu per satu, satu ngoni ngana bili, ko ngana suruh setrika, ko ngana suruh laundry, itu baru ngana mo dapa lipa. Eh, apa itu baru ngana mo suka yang dapa lipa, eh? Oke, guys, ni aksesoris juga sama Tante La. Cus, ngoni mo suka ambe banya, ngoni jual ulang, cus, OTW. Oke, guys, bye-bye. Tante La mau gelangnya? Iya, sayang. Oh, yang Tante La punya, eh, jangan, sayang. Ini saja ya, gelang Dubai ini cuma murah sekali untuk dijual ya. Untuk kalian tidak mampu beli emas, kalian bisa langsung pakai ini ya. Ada cincin-cincin juga yang bagus-bagus ya, sayang ya. Huh, kasiang. Ah, BH, BH, mana? Uh, kasiang. BH 20 ribu saja, sayang. Uh, kasiang. BH 20 ribu saja, sayang, ya. Cuma murah meriah, BH-nya cuma 20 ribuan. 20 ribuan, cus, OTW, ya. BH, ya, untuk para laki-laki, jangan dulu tengok, ya, nanti kalian itu akan sange, ya. Ini 20 ribu saja, sayang, ya. Oke, guys. Bilang ulang tu nomor, oke. 08 082271, 082271, 527610, 527610, 52. Huh, kasiang kita heran ini. Sapa ini dia, eh? Huh, Aqua. Oke, guys, 082271527610. Oke, guys, bye-bye. Ini, yang mo minat ini calana, ini calana laki-laki ne, sayang e. Cu ane, merek Yubata. Oke, guys. Oke, guys, bye-bye. Ada di situ tokonya, titik maps-nya Vaniela Adik. Ini 230 lebih, ini cuma jadi 180 ya, bisa kalian jual kembali ya. Oke, ini, tapi kalau kalian ambil banyak, ini cuma dijual 100 ribu saja mukena. Yang penting ambil banyak. Oke, guys, bye-bye.